E învierea le Isusoski. Curche, de tehara anda e reat, aviles ãl giuvlea co than le prahomasko, hai andines ãl khandimata cai pregãtisarde sas len. Dicles co bar cai phandavelas e intrarea co than le prahomasko sas dino rigate, hai cana ntrisailes, ni aracles o trupo le Raesko le Isusosko. Ando timpo so-l giuvlea ni geanenas so te cheren anda cadai buchi, ita cã dui murš, andã hainende cai strãlucinas, bešles paša lende. Pherde dar, ãl giuvlea banghiles le mosa che phuv. Dar on phende lenghe: Soste roden mašcar ãl mule coles cai si giuvindo? Nai cate, sas înviome. Anen tumenge goghi so phendea tumenge ando timpo so mai sas ande Galileia. O Čhavo le manušesko trãbul te avel dino andã-l vas le manušenghe bezehale, te avel rãstignime, hai le trinengo ghes te înviol. Atunci on andine pesche goghi cã leske vorbe. Cana risaile catar o than le prahomasko, phendes sea cadala colenghe le 11-enghe, hai saurã colavrenghe. Sas e Maria anda i Magdala, e Ioana, e Maria e dei le Iacovoski, hai colaver, cai sas lensa, cai phendes le apostolenghe cadal buchea. Dar cadal vorbe falas lenghe paramicea, hai ni pacheanas len. Dar o Petre uštilos, hai našlos co than le prahomasko. Banghilos hai dicleas numai ãl dorea le pãnzache, andã save sas čutino o trupo le Isusosko. Hai teleardeas chere, mirime anda so cherdineilos. Po drom caring o Emaus. Sa-ndo ghes codova, dui ucenicea geanas andã gav, savesco anav sas Emaus, savo sas cam 11 kilometrea catar o Ierusalimo. Denas duma mašcar peste anda sea so cherdineilos sas. Ando timpo so denas duma hai analizinas, chiar o Isus pašilos hai džalas po drom lensa. Dar lenghe iaca sas închearde, te na daštin te pringeanen les. Ov phendea lenghe: Anda soste den duma ando timpo so džan po drom? Hai on oprisailes, vardindos tristo. Jekh anda lende, po anav Kleopa, dinea anglal: Tu san corcoro manuš savo sas ando Ierusalimo, cai ni džanel so cherdineilos ote andã-l ghesa cadala? Ov phendeas: So? Hai on phende leske: So cherdineilos le Isusosa ando Nazaret, savo sas ãc proroco zuralo andã-l fapte hai andã-l vorbe angl o Del, hai angla sauro poporo. Sar ãl bare rašaia hai ãl mai bare amare dine les te avel mudardo hai sas rãstignime. Hai amen sas amen nãdejdea cã ov si codova cai va hastravela o Izraelo. Dar i mai but, ages si le trinengo ghes dã cana cherdiles cadal buchea. Dar nište džuvlea amarendar uimisarde amen. Gheles de tehara anda e reat co than le prahomasko, hai ni aracles lesko trupo, hai aviles hai phendes cã dicles jekh dikhimos ãngerengo, save phenenas cã ov trail. Hai dui-trin mašcar amende gheles co than le prahomasko, hai aracles cadea sar phende sas ãl džuvlea, dar le Isusos ni dicle les. Atunci o Isus phendea lenghe: O, manuš bigogheaco, phares pachean sea so phendes ãl prorocea. Nai cadea cã o Hristos trãbulas te suferil cadal buchea, hai te primil pi slava? Hai ãnceposailos catar o Moisea, hai catar saurã prorocea, hai cherdea len te hachearen ãl buchea anda leste, andã sauro lil le Devlesko. Pašile catar o gav andã savo džanas, hai ov kerdilos kã kamel te džal mai dur. Dar on rughisailes lestar: Ačho amenca, cã pašol e reat, hai ando ghes mai si ec cãra, hai naclos. Ha intrisailos te ačhol lenca. Ando timpo so bešelas lenca ke sinia, lileas o marno, naisardea le Devleske, phaglea les hai dinea les lenghe. Atunči putardiles lenghe akha, hai prinđande les. Dar o Isus hasailos angla lende. Hai phendes jekh avreske: Nai cadea cã mardolas o ilo amaro de bucurie, cana delas amenghe duma po drom, hai sikavelas amen anda o lil le Devlesko? Hai chiar ando časo codova uštiles, risaile ando Ierusalimo, hai arakhles colen le 11-en, hai colen cai sas lenca kidine, dindos duma: Înviosardeas o Rai čačes, hai sikadilos le Simonoske. Atunči ãl dui učeničea phende so kerdineailos lenghe po drom, hai sar prinđande les, cana phagleas o marno. O Isus sikadiol andindos pacea pe učeničenghe. Ando timpo so on denas duma cadea, o Isus bešlos andã lengo maškar hai phendea lenghe: E pacea te avel tumenca. Uimime hai pherde dar, pachianas cã dikhen le mules. Dar ov phendea lenghe: Soste sen tulburime? Hai soste ni pachian cã sem džuvindo? Dikhen cã mãrã vast hai cã mãrã pãrne, me sem. Pipãin man, hai dikhen. Le mules nai les niči mas, niči cocalea, sar dikhen cã si ma man. Hai pãce phendeas cadala, sikadea lenghe pe vast hai pe pãrne. Ando timpo so le apostolea sas cadichi dã bucuroš hai uimime, cã înca avelas lenghe phares te pachean, ov phendea lenghe: Si tume cate daieči hamos? Ha on dine les ãc cotor mačhesco peco. Ov lilea les hai halea les angla lende. Pala codoia phendea lenghe: Ita so phenavas tumenghe cana înca semas tumenca, cã trãbul te cherdul pes sea so si ramome anda mande, ande crize Moiseaschi, andãl prorocia hai andãl psalm. Atunči putardeas lenghi goghi, caš te hachearen o lil le Devlesko. Hai phendea lenghe: Si ramome c-o Hristos trãbul te suferil, hai andã le trinengo ghes te înviol andal mule. Hai te avel phendo andã lesko anav saurã poporenghe, începindos andã Ierusalimo, cã trãbul te muchen o bezeh, hai te bolden pes co Del, ca lenghe bezeha te aven ertime. Tume sen marturea acadal bucheanghe. Hai ita cã va dau drom pã tumende so moro Dad phendeas cã va dela. Dar ačhon ando foro gi cana va avena hureade zurarimasa catar o Del. O Isus si vazdino ando ceri. O Isus înghiardea len avri gi caring e Betania. Vazdeas pe vast hai binecuvintisardea len. Ando timpo so binecuvintilas len, telardeas lendar hai sas lilo opre co ceri. Pãce închinosailes leske, risailes co Ierusalimo ãc bare bucuriasa. Hai sauro timpo bešenas co templo, hai lãudinas le Devles.